Tiga as anak Bang Gajah. Tiga joker, main lomes kole. Pongo, te Maksi, Maksi. Pongo, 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 pongo. Iya, tanta green di kita, tanta beda bali lami basang di ne kole kentong. Tanta green di mana tanah, Om? Iya, tanta. No, kecil, no, kecil. Pas itu, pas. Hae, ne kole kami jam 6 tong ka ambayar ya, di jam 10 tong. Jangan pas saya sambi. Oh, nenggo ta, Karel. Mana Quintana? Tuh, tuh, tuh. Boleh kah? Boleh. Tuh, tuh, boleh, boleh kah? Ai, neka ki ga, neka ki ga, neka ki ga. Mantap. Terus. Coba paki mari. Coba dong, kata, coba paki. Te sale yo, te sale yo. Te sale yo, te sale yo. Kempur. Ndeki, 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 ndeki. Ndeki e. Sala nana e, sala e. Sala nana e. Balik, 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 balik. Caul, caul, caul. Paki, paki, caul. Kali mujun aye tenang aye. Asa matu kote. Apa? Ini salah-salah, mana salah, tidak salah, mana tidak salah, mana tidak salah. Ya, Maksi, Maksi. Maksi. Maksi, ya, kan? Ai, pas Kipra, baru, baru, karena baru, karena baru, pas kita pure, kudu gaya, tera jana, kali kudu mai, tenang. Ayara. Nah, gitu deh. Weh, bawa jalan. Ai ana kerawaka. Wajah kono. Pas itu ge, pas itu ge. Ayo, dekat sini. Kono ini de, mai. Wetore, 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 wetore. Ayo, pele ngolong. Kono ya tamotot. Ayo, le, beradana ya. Ayo, anak maka. Ayo, jago dong. Ya, dia main, dia main. Panitia. Gambar merah. Panitia, pemain Corona lagi. Oh, panitia, pemain Corona. Nara mentah. Tangga diri, tangga diri. Eme anu lata le taas, asi koe. Eme anu lata le taas, asi. Pande rusak. Asi, anda pada, ya, ya. Ya. Ganti, ganti, ya. Eme langu, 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 langu. Asi ka? Ya. Asi ka? Amane kayak mendo kita pergi, ya. Pande rusak kasar, ya. Ya, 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 begitu, ya. Ini kamu doain lagi. Ya, boleh, ya, ya. Jangan mo peang kole, oke, ya. Mo ga, mo ga, mo ga. Ata tema paki jatuh peang ga. Ya, ya, peang ga, peang ga. Paki sekolah tatap peang ga, ya. Yang penting aman jaga. Siap, siap, siap. Baru keren panitia. Kalau tak mana kata gini. Mau pakai, Pak, baik, jangan, ya? Tolong persoalannya jangan sampai membias. Karel. Biar caci ini tutup sampai jam 6 sore. Kasih ikut pakai hawi, ya, ada dia. Ya, lanjut. Terima kasih kepada ketua panitia, pimpinan di tetang, panitia Patro. Ya hormat kami, bukan bicara panitia lamai. Kalau semua laku pindah one stasi mai.